задачу по поиску пострадавшего газодымозащитника. Звено, к поставленной задаче приступить. Понял, обнаружили пострадавшего, оказывайте помощь. Условно вызвал скорую помощь. Вас понял,